Lë dêrëne sôrcîre dë Maujone-dè-Bwès. Marine mon l' Tchatchal, l'Alice dë mon l' Pate, lëquéne dès deûs faut-ë rèster come lë dêrëne dès sôrcîres ? Èles dëmërin' totes lès deûs dins nosse vëladje, on pëchî one dë l'ôte, nén lon èrî d' nosse cinse. Vos m' dîroz qu' ça n'ègzëstêye pës, lë djoû d'audjoûrdë, one sôrcîre. Èt portant, lë Gustave, lë grand d'amon l' Bârbî, qu'a rèçû à Sclimpré, dë l'ôte costé do bwès d' Wayindje. Al vièspréye, tos lès-ovradjes achèvés, ë përdéve së baston, èt èvôye pa l' vôye do Tiyou po trover s' comére. Bënauje, l'ome. Ë chëfloteûve fén inte sès dints, dins l' chavéye dë têre, tot rotant à st-auje. Èlle èst cauzë rascouvroûwe èt rèssèréye pa dès bouchons dë spëne. Tënawète, ë lî faléve co ascauchî one warbêre plinne d'êwe, drovoûwe là pa lès roûwes dès tchaurs. Vo-l'-là qu'ë tchêt bëk-à-bëk avou on grand nwâr tchén. Dès mèchants-ouys quë lî boulenèt foû dë s' tièsse. Lë bièsse èst-à l'arèt. Lë Gustave n'avéve jamés vèyë ç' tchén-là së s' vôye, dëspôy